¿Cómo te va el huerto? ¿Has regau hoy? Sí, sí. Yo tamién he regau un poco. Sí, he regau un poco porque con este sol, claro, pues todo se me muere, todo se me muere, sí. ¿Qué tal los tomates? Ben, sí, están bastante ben, sí, sí. ¿Y las alberchenas? Las alberchenas tamé, sí. Les he feito un poco de regadera con el ixadón. Y m'han quedau ben, sí, ya. Y la olivera tamé, he regau la sevillana pa que se faigan gordas. Sí, mientras podam, tendrem que fer el huerto. Después a ver si mos quieren en la residencia. Ah, no sé, muy atrasau está todo. Bueno, pero abrirán la vieja. Abrirán la vieja, sí, abrirán la vieja pa remediar-mos. Porque con los anyos que tenim encara llegarem a tiempo. Mejor, porque mos quedará un poco de consuelo. Sí, claro. Hombre, tú encara es choven, pero yo sí, un poco menos, pero bueno, ya. Un poco mucho. Oi, ya soi de antes de la guerra, conque mira si soi choven ya. Pues yo mucho antes. Pues ya no soi muy choven, pero bueno. Aún mos valem, sí, aún mos valem. Aún ayudam a los hijos, en vez de que mos ayudan ellos, ayudam nusatros. Bueno, ¿pero no ves que las cosas están mal? Pero bueno, los chóvens tienen mucha faena, los chóvens, y tienen que ir a la hora. Claro. Tienen que ir a la hora y no tienen tiempo de nada. Nada, nada. Mira, yo tiengo que ir los domingos pa ver-los a comer, pa poder estar con ellos un rato. Pues mira, yo ya suben pa llevar-se, yo no, yo, mira, me fan baixar pa llevar-se trunfas y carbacetas y tomates. Ah, bueno, pues yo, mira. Les llenas el bolso y marchan la mar de contentos. Y tanto que sí. Pues mira, yo voi allí, porque así estoi un rato hablán con ellos y me entretiengo. Muy bien. Sí, sí. Y después me voi a la asociación a chugar a las cartas. Ah, pues nusotros mos vam a bailar Barbastro todos los domingos, y allí pasam el rato. Me dice la enfermera que me va muy bien pa las piernas, de que baile. Pues ves qué suerte. Conque le foi caso. Pues mira, nosotros mos vam a estar a la asociación. Sí, sí, le foi caso y mos vam a bailar todos los domingos. Y como mos ajuntam tantas viudas, un rato. Y ahora Santa Ana. Y ahora Santa Ana, que mos quieren dar buena cena, que mos conviene mucho pa la tensión. Pero no, que no hai que rebajar, no hai que rebajar. Pa la tensión, mos tomam la pastilleta y después la costilla. Oi, pues va ben, ixo, ¿eh? Bueno, ya vale, ya vale. Bueno, ya. Muy bien, ¿eh?, muy bien. Oye, el que se me ha preparau. ¿Les ha quedado? ¡Ay, qué risa! Ay, cuando venga mi marido, dirá que no te... Ha habido un momento en el que me ha dicho: "Ya vale", y se me ha mirau a mí. No sé si se notará mucho luego. Sí, que van a trabajar. Pero bueno, se puede, se puede. Que te pongas detrás. Claro, que... Pero mira a Yolanda, ¿eh? Mira a Yolanda, pero después